Evropa çempionu grepplingdä Aleksandr Romanov pay aldı yarışmaklarda Moldova toplumundan, angısına girdi dört sportçu. Erlem geçän yıl Aleksandr bu çempionatta kazandı üçüncü eri, bu yıl o aldı çempion titulunu. Bu iş için o koydu bütün kuvedini da taradı dört buluşmakta kendi konkurentlerini, angılarınnan taa ileri vardı buluştuu matta, da bilärdi onnarın yufka erlerini. Karşıladılar Romanovu nicä çempionu bayraklarlan hem çiçeklärlän. Nicä söledi kendisi sportçu, taramak verildi diil kolay. В финале тоже выступал с триумфатором прошлогоднего чемпионата Европы. Finalda güreştim geçän yılın Evropa çempionatın triumfatorunnan, Poloniyadan Pivovarskiylän. O pek anılmış greppling dünnesindä hem pek kaavi konkurent. Biz onunnan hep karşı geldik 2019-cu yılda bronza ödülü için güreşmektä. O zaman bän onu taradım sayıylan 7:4, ama bu sefer finalda onu taradım sayıylan 6:0. Bän geçirdim maasuz priyomu da hızlı onu taradım. Провёл болевой, рычаг колена, и тем самым досрочно выиграл эту схватку. Aleksandr Romanovun güreşmesini siirettilär genç olannar da. Uşakların laflarına görä, onnar hodullanêrlar, ani bizdä Gagauziyada var kimdän örnek almaa. Onnar sevinerlär, ani devlet hem regionun bayraa kaldırılêr halklararası arenada. Мы хотим поддержать его. Toplandı çocuklar, komanda da çıktık tutturmaa. Bän halizdän hodullanêrım çocuklarlan, ani burada toplandı bu kadar kişi. Bän isteerim olmaa nicä Aleksandr Romanov. Bu iş için bän çok hazırlanacam. Чтобы поздравить нашего тренера с его победой. Kutlamaa geldik bizim treneri onun taraması için Evropa çempionatında. Savaşacez, nicä o, pay almaa bölä yarışmaklarda hem hodullanmaa, ani o bizim trener. И гордиться то, что он наш тренер. Мы очень гордимся Александром. Biz hodullanêrız Aleksandr Romanovlan, ani o oldu Evropa çempionu. Siirettik, tutturduk onun taramakları için. Были рады его победе. Ekranın öbür tarafında siiretti hem düşündü Aleksandr için onun yakındıkları. Onnar hodullanêrlar çocuun pay almasınnan bölä üüsek yarışmaklarda. Sportçunun bobası Anatoliy Romanov nışannadı, ani çocuklar taa küçüktän onunnan bilä zaldaydılar. С детства привлёк любовь к такому виду спорта, как борьба, потому что я сам являюсь мастером. Verdim onnara güreşmäk becermeklerini, zerä kendim bu sportlan zanaatlanêrım. Benim iki oolum güreştilär küçüktän. Sorarsaydınız onnara, ne zaman geldilär zala, sölämeyeceklär. Onnar büüdülär bu sportta. Они росли, влились в этот вид спорта, и по сегодняшний день вот. Karşıladılar Evropa tarayıcısını diil sade gençlär, ama cümnä aktivistleri dä, angıları sayêrlar, ani üüsek becermeklär için devlet lääzım yardım etsin sportçulara, bakmadan angı sport uurunda taramaklar. Saşa şundan birkaç yıl oldu bizdä geroy, sportivnıy geroy oldu. Onu hepsi gençlär bakêrlar televizorda, toplanêrlar bir erdä kafelerdä, çoyu gider bir erdä, neysä, meropriyatiyalarda. Da başka vakıtlarda, başka devletlerdä tölä bir kişi, ani olsun чемпион Европы, призёр чемпионата мира, da o gelsin evä, da ona her erdä vereceydilär ölä bir premiya, vereceydilär bir kvartira, vereceydilär bir maşina, araba vereceydilär. Bän sanêrım, ani bölä kişileri lääzım nesetmää, kaldırtmaa yukarı. Aleksandr çeketti kendi yolunu sportta serbest güreşmesindän. Büün yok güreş çeşidi, angısında o pay almadı. Soruşa, angısını taa deneyeceydi, paraşüt sportu. İlk kendi taramasını tutmêêr aklında, ama taramayı tutêr, çünkü o pek büük acıydı. В 10-м году на чемпионате Европы по молодёжи против моего очень хорошего друга с Украины. 2010-cu yılda Evropa çempionatında gençlerin aralarında benim dostumnan Ukrainadan üçüncü er için güreştim da o zaman taramayı davacılar verdilär ona, bilärkana, ani ödül benim cebimdä. Aldılar da bu beni psihika uurundan kırdı. Geldim evä da istärdim bırakmaa, ama gittim ileri. Может, слегка психологически надломило меня, я тогда приехал домой на негативных эмоциях, хотел уже бросить это всё. Bir-iki gündän sora sportçu uçêr Amerikaya, neredä pay alacek sıradakı UFC düüşündä. O geçecek çiçek ayın 23-ndä. Çünkü geçän düüş geçmedi, zerä Aleksandr yaralandıydı. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.